Pui asia di tum rui mira. Ati abu number 2 kasai. William Pui khuga matan jiu leng khai bo cham. Thinrong hai. Pagiu kengbo jeng ni. Black look mani kong mine. Siniu, tingkum kasan 2026 ara. Wa, kaking am kama black look ra leng tad mine. Kanai lam rama kala tong di rama tad mira wei jiu. Masan bayu puinan kasan khai bame. Sum kasai. Alex Puiniu kadin cham. Kadihpiri wansa mibo jengniu. Papiu gu complexion kasi ma dao lan. Chiujiu, Alex gu radio station han si. Pamatai kasai. Lungsan pui khatdi machang kampe tu kadin khaibo cham. Nanai kina kania leng kheng thiu matan khailo. Delo sai, panai hai, kania ye. Chiujiu, azu lugu set number 2 ga sisi. Number 5 kasai. Serial chiujiu takine. Masia bam pui khuga ngao leng bo. Ngao. Hai liam kakabo. Manon riribo. Kaki ma kam siam sai kamo. Sisi de leng ngao tu sai. Tingkum kasan kagap tu sai. Hai kamo kathi wan ga. Masia bam piu wang thiu khai di lo. Sisi niu de kam lo sai. Ni ne riu riu hai tu ni. Ong ki mo ki sang ya sisi. Kam khai la. Madan ni si diang khai bo ba ni. Charok kasai. Lovely pui, darling. Ni kadin cham. Sai. Nepali kumra azai ma zan ga ne. Darjeeling kumle makum le mara. Lungma gra chiu-e. Kalapara third class se pira ye. Pachania paga. Wina mung pi gu chara niu sikhaibo. Padi mathatbo. Sikhaibo. Lam kasia. Kadi du, haisi kakumbo pakeng. Karai kara, atijiu chara niu sikhaibo-e. Karai kara nang chamai kabui mai, nakao khen di mai thiu-e. Chiudi, wina mung piu gas. Kan boniu natu su mana mi su. Ba ni su. Ni ka hao sam ni. Patu sa pa kasai. Nkan nai nen. Social gathering loyong su wan ga. Aliu gu local pastor, minute kariu niu makai kumbo, sara masa ji. Pachun masan ta mi jiu. Pachun masan ta mi jiu. Jackson gu clinic ga treatment hai taki bane. Leng jam ni. Patu kiu gu gun number ga. Sikhai siniu. Kanya ma ko tu. William siniu. Mazum mala bula dinkhaibo. Kariabo, nang atu mazam bam thin, kirom bot harang kha bula boi. Ina tinu kadin samsai, wa kamjiu, wa gajat i tiniu jiu, sai kiu nang mi tara. Kirum bora khai, khai ki samjang na. Ka kami banai ki je, kami lau na ni. Nai, pakariu kasai, Mr. Dibo. Hai, det makai madai, welcome monai. Nai mik manlam, chiujiu, pakhao songdi pabang hu niu. Tat khai kami jeng niu. Miss Wizailiu, Mrs. Aduliu, Mr. Talungkhambo, Liu Khaisung Niu, Kuchungbo, kadi chiu sabo lun len khaijiu, kami khaini de. Pakariu khat bakasai. Chimos drama, chino drama, Chiliangtiu drama. Tuga sikhaibo palam kasia. UBC Tamenglong Baptist Church ga pasi, tingkum nia sum chiujiu, changam kam wang mine. Chiujiu ntaina men pa Christmas leng wang mame chiudi, aliu gu, paliu gu pastor Widabo panai sinde chiubo jaiga bamkhai milo aliu simakge. Chiudi palung lam, palung lad chiujiu i dinkhai rap sai, pa hai, Widabo na chahiu chara phunglo wang mame. Sini, chiujiu, chahiu chara, chiujiu ngena pa phungjiu bammi de. Chiujiu, kumni gadi. Chiusai, annual business ga pazan kakni ra. Chiujiu, ram mame, chiujiu.